سارا گراں کنکاں سوں فری ہوئی چکیا ہے۔ جیڑی تھوڑی بہتی کنک رہ گئی نا، انہاں نے وی دوڑاں لگیاں ہویاں۔ عوام دوڑو دوڑ کنکاں نی کٹائی کری رہی ہے، کیونکہ اپروں موسم بنتا ہوا ہے بارشاں والا، تاں بارش ہے سرے اپر۔ کسان ہے بہت ہی پریشان۔ تاں انہاں نی کوشش ایہہ ہے کہ بارش اچھنے سوں پہلوں اساں جیڑی کنک کپی وی ہے نا، او تاں چی کناں نا۔ عوام آخنی یا بارش ہونے سوں پہلوں اے باڑی مکائی انہاں گڈیاں شڈیاں بنی کناں، ایزی ہوئی جاں، کیاں کہ بارشاں سوں بعد اے گڈیاں بنن کونی ہونیاں۔ بارش انہاں تکی ہے تاں اے وی ہن نسن گئے۔ آنے جے ڈھوئی وی ہے، اے تاں گئی کناں نا، باقی باقی تکیا جاسی ہے اسی۔ بارش پہنچی آئی ہے جی، آندھی طوفان آئی گیا۔ انہاں نی ایہہ تھوڑی جی کنک رہنی سی، اے ہن پئی گیا مشکلاں وچ۔ انہاں نی کوشش ایہہ ہے کہ مکائی تے اساں جانا ہے، اساں جانا کونی ہے۔ تاں نال ہی انہاں رکھی ہوئی ہے گڈی، جیڑی کنک کپنے جانے نا، او سٹنے جانے گڈی وچ۔ جی ماڑے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہسو، خوش باش ہسو اور اللہ تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہسو۔ میں راشد شبیر، تساں تکی رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج ساڑی خدمت ہی فیر حاضر ہاں جی کا نویں ویڈیو کنی تے۔ اس ویلے میں موجود ہاں جی اپنے گراں نے کھیتاں وچ۔ تاں دکھ ماشاءاللہ سارا گراں ہے جی ہیری بالا، اس نا ویو تساں چیک کرو۔ ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اور پیارا ویو ہے جی۔ سارے گراں نا جس اینگل وچ تساں ویو کنسو نا، او پیارا ہی ہوسی ہے۔ تاں سارے گراں وچ کنکاں نی کٹائی ہوئی گئی ہے شروع۔ شروع کیا ہوئی ہے، میں آنا آلموسٹ ہی مکی چکی ہے۔ 70 سوں 75 فیصد سارا گراں کنکاں سوں فری ہوئی چکیا ہے۔ جیڑی تھوڑی بہتی کنک رہ گئی نا، انہاں نے وی دوڑاں لگیاں ہویاں۔ عوام دوڑو دوڑ کنکاں نی کٹائی کری رہی ہے، گڈیاں بنی رہی ہے، کیونکہ اپروں موسم بنتا ہوا ہے بارشاں والا، تاں بارش ہے سرے اپر۔ تاں کساناں نیاں لگیاں وا دوڑاں، تاں کسان ہے بہت ہی پریشان۔ تاں انہاں نی کوشش ایہہ ہے کہ بارش اچھنے سوں پہلوں اساں جیڑی کنک کپی وی ہے نا، او تاں چی کناں نا، اسی تے اساں گوائی کناں نا، اس تو اساں تے نہ جاں۔ کیاں کہ اگر اے کنکاں اتھا رہ گیاں نا، تاں پھر ہفتہ 10 دیہاڑے کنکاں سکن کون گیاں۔ 2 منٹ پہلوں اتھا کھلتی سی آ کنک، تاں ہن ساں تکو نا کنک پئی وی ہے لمی۔ عوام گڈیاں بنی رہی ہے، انہاں نا کوئی آپسی مقابلہ چلی رہیا بڑا سخت۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ استاد جی، کیا حال ہے؟ ٹھیک ٹھاک۔ سر، ٹھیک ہے؟ ٹھیک ٹھاک۔ لوگ گڈیاں بننے باہر رنگی دا، تساں تم بھی رنگی دا بنی رہے ہے۔ اے کیا وجہ؟ گرمی بہت ہے۔ گرمی بہت ہے۔ ہاں۔ اپروں موسم بھی ٹھنڈا ہوئی گیا، اجا بھی گرمی ہے۔ استاد نا کیا ناں ہے؟ محسن۔ کے جا سوں؟ ملتان دے۔ اے سارے ملتان ہی ٹیم ہے؟ آہو۔ کتنے بندے ہو؟ 13۔ اتھا تو پنج ہی ہو۔ دوسرے لسے۔ او لسا گئے وے؟ آہو، کام کرن۔ اتھا کٹائی کری رہے یا گڈیاں ہی بنی رہے؟ نہیں، کٹائی کرتے، میں گڈیاں بن رہے ہیں۔ سویں کٹائی کرنے ہو تو گڈیاں ہی بننے ہو؟ آہو۔ تاں کیا چلی رہا ریٹ انہاں نا؟ ریٹ 7000، 8000۔ کٹائی نا؟ آہو۔ تے گڈیاں بننے نا بکھ ہونا ریٹ؟ او 4000 روپے۔ اے اپنے ہتھی بنی رہے ہو یا مشیناں نال بنی رہے ہو کسے نال؟ نہیں، اپنی کٹائی کرتے پئے ہاتھ دی۔ ٹھیک ہے گیا۔ سارے دوست یار ہو یا؟ نہیں، سارے دوست یار۔ اتھا آئے ہو پاپے چار پنج؟ آہو۔ اے سارا اپنے ہتھاں کٹائی کیتی یا مشین لوائی سی آئے؟ ہتھاں کٹائی کیتی ہے۔ کتنے دیری ٹوٹا مکایا نے؟ ایہہ لگ جاتا ادھا گھنٹہ، 35 منٹ۔ بیگھا ٹوٹا ہویا، تاں پنج بندے ہو، کتنی دیری مکائی ہونے ہو؟ 40، 45 منٹ بعد۔ تاں سالو سال اچھنے ہو؟ ہاں، سالو سال، 10، 12 سال ہوتے پئے۔ 10، 12 سال ہو گئے، تساں اتھا اچھنے ہو، کنک نی کٹائی کری رہے ہو؟ آہو۔ تو ہن ذرا ہتھاں کم تا گھٹ ہی ہوئی گیا، ہن زیادہ مشیناں نا ہی ہوئی گیا۔ نہیں، میں پھر مشیناں کافی گھٹ ہے پچھلے سال نال۔ اس واری زیادہ ہویا مشین نال؟ نہیں، مشین آ پھر زیادہ نہیں ہے، میں کنک ہے پھر پتلی پتلی کنک۔ جی۔ گھاٹی کنک نہیں ہے۔ آ جنوں کنک اس طرح نہیں ہوئی ہے۔ کٹائی دا کام گھٹ ہے۔ ریپر کٹائی کردی نا، او گھٹ ہے۔ جی۔ اے تو ہاتھ دی کٹائی ہے، داتری کٹائی ہے۔ ہن بارش پئی جاسی، پھر کیا کرسو ہے؟ پھر 2 دن ریسٹ ماری جسا، اگر بارش زیادہ پئی گئی تو۔ تاں کسا نے بندے کول آئے ہوئے ہو یا؟ نہیں، ایہہ آئے سمروٹھے موڑ طارق کو۔ طارق کول آئے ہوئے ہو؟ طارق کم ٹھیک ہے اس کول؟ ہاں۔ اور ذرا گوائی وی کری رہا اسی ہے؟ گوائی وی، نال نال گوائی کیتی جانے آ۔ آ پچھلی ساری گوائی کیتی گئی۔ ایہہ کنک طارق نی ہے؟ آہو، یہ ساری اس کی ہے۔ اچھا، ٹھیک، پھر ٹھیک ہے۔ پھر مہینہ مہینہ سا اتھے ہی ہو، پکا؟ اج کو 25، 20 دن لگ جان، مہینہ نہیں لگنا۔ پنجاب کنک ختم ہوئی گئی ہے یا اتھا لیٹ ہے؟ اتھا لیٹ ہے؟ نہیں، لیٹ نہیں، او وی کٹائی ہوندی پئی ہے۔ او وی کٹائی ہونی پئی ہے، موسم ہی کہی ہے دونا۔ اے دا ہی پاپے کنک ٹوئی تے جائی رہے جی، بارش انہاں تکی ہے، تاں اے وی ہن نسن گئے۔ انہاں جے ٹوئی وی ہے، اے تاں گائی کناں نا، باقی باقی تکیا جاسی ہے اسی۔ انہاں نیاں وی دوڑاں لگیاں کہ بارش اچھنے سوں پہلوں جیڑی ٹوئی وی ہے نا، او تے گائی کناں نا۔ اے ہن نسو نس جائی رہے، مشین نال ہی لگی ہوئی ہے۔ او دا پار راول مالاں، تے جائی تے کنک گاسن۔ تے پھر ہفتے بعد اس طرح اگر بارش ہوئی ہے تے کیاں کہ کنک تے سیجی جاسی، تاں فر گواہی نہ سی نا، ہفتے بعد ہی ہوسن ہے۔ کنکاں کپن ہوئیاں، تاں نال مال ڈنگر وی کھلی گیا۔ اے ہن جائی رہے جی لوکاں نی کنکاں وچ۔ بیک سائیڈ تساں تکنے سو کنک پئی وی ہے۔ اے اجے چان کونی ہوئی گیا، نہ ہی گان ہوئی ہے۔ تاں اے گائیاں کھلی گیاں تاں لوکاں نی کنکاں وچ جائی رہیاں۔ سارے گرائیں وچ 70 سوں 75% کنکاں کلیئر ہوئی گئیاں، او گان گئیاں۔ جیڑھیاں کنکاں رہ گیاں نا، انہاں نی وی تیاری جاری ہے۔ عوام اسی کی لدی رہی ہے ٹرالیاں وچ، تے نال ہی اے کنک گان وی ہونی پئی ہے۔ تے جیڑھیاں کنکاں کھلتیاں وا، تاں انہاں نی کٹائی وی ہوئی رہی ہے۔ سارے گرائیں وچ زیادہ کنک نی کٹائی ہوئی ہے مشین نال۔ تاں مشین نال کچھ کنک ضائع وی ہونی ہے، او اس طرح ہونی ہے کہ کونیاں پر اے کنک ٹکی رہنی ہے، جیڑھی کنک ٹٹھی ہونی ہے، او وی ٹکی رہنی ہے۔ تاں کئی دفعہ اس طرح ہونا کہ گڈی کھلی رہنی ہے، او بجنی کونی ہے، او وی ٹکی رہنی ہے۔ پر مشین نال اے فائدہ ہے کہ تساں تھوڑے ٹائماں وچ زیادہ کنک نی کٹائی کری سکنے ہو۔ اگر تساں اج کنک شروع کرو نا، تاں شامی جیاں تساں کلیئر ہونے ہو، کٹائی وی ہوئی جانی ہے، لدائی وی ہوئی جانی ہے، تے کنک گان وی جانی ہے۔ مشینری دور آیا تاں کم بہت ہی فاسٹ ہوئی گیا۔ اے عوام کنک نی لدائی کری تے جائی رہی ہے۔ اجے تاں انہاں نی ادھی ٹرالی ہوئی ہے، باقی جیڑھی کنک رہی گئی نا، او چاسن ہے۔ اپروں موسم وی کافی زیادہ خراب ہے۔ چارے چیرے عوام نی ایہہ کوشش ہے، بارش ہونے سوں پہلو کنکاں نی گواہی کری کنو۔ کیونکہ اگر بارشاں سوں پہلو کنکاں نی گواہی نہ کیتی تاں اے کنک ٹکی رہسی ہے، خراب وی ہوسی ہے تاں اور لیٹ وی ہوئی جاسی ہے۔ اساں کہ ڈنگر وی کھلی گئے تاں فر ڈنگر وی منہ مارسن ہے، او وی ضائع کرسن ہے، خراب کرسن ہے۔ اپروں بارشاں نال وی خراب ہوسی ہے۔ کیونکہ اس کنکا فر سکانا پئی جاسی ہے، جیڑھا بہت ہی مشکل کم ہے۔ سارے گرائیں چ آلموسٹ ہی کنک گان گئی آ۔ اے جیسے ہی سو اچھو نا کھیری راجگان آلی جانب، اس سائیڈ تقریباً 60 سوں 75% کنکاں پیاں ہویاں باڑی وچ۔ اگر انہاں کی ہک دیہاڑے نا ہور موقع ملی جائے نا، تاں انہاں نیاں کنکاں آلموسٹ ہی ساریاں گان جانیاں یا۔ او اپر مشین لگی ہوئی ہے، اتھا وی گواہی ہوئی رہی ہے۔ نال ہی کنک نی کٹائی وی ہوئی رہی ہے، تے نال ہی ٹوائی وی ہوئی رہی ہے، تے نال ہی گان ہونیاں پیاں یا۔ مین کہ ہک دو دیہاڑے چ سارا علاقہ کلیئر ہوئی جانا۔ اے تاں مشین مسے مسے کھلتی ہے، کنکاں نی کٹائی کری تے، تے پاپے بنی رہے پچھے گڈیاں۔ اگے اساں کٹائی آلی جیڑھی مشین چیک کرائی سی نا، او نال ہی گڈیاں بنی جانی سی ہے۔ اے مشین ہے جیڑھی کنک کٹائی کری تے سٹنی جانی ہے، اس نے پچھے اچھنی ہے لیبر، عوام اچھنی ہے، او پھر بننی ہے گڈیاں۔ جس ویلے اساں اس مشیناں کول پہنچے ہاں تاں اے کنکاں نی کٹائی کری چکی سی ہے۔ ہن اس نے پچھے صرف گڈیاں ہی آں جیڑھیاں بننے جوگیاں رہنیاں ہی آں۔ موسم وی بہت سخت خراب ہے، بجلی چمکی رہی ہے، بارش آئی آئی ہے۔ ساجی کیہ حال ہے؟ صحت ٹھیک ہے؟ کیہ ناں ہے پاپے نا؟ کیہ جا سوں؟ کنک نی کٹائی کری ہوئی نے؟ کتنی کٹائی کیتی نے اتھے؟ اتھے آ ہک ٹوٹا ہے کہ، تے ست ٹوٹے اتے ادھر کیتے نے۔ صبح نے لگے ہوئے ہو؟ آہو۔ ہن موسم وی خراب ہونا پیا۔ ہاں، ہن نہیں تاں موسم نہیں خراب ہونا، پھر اتے تن ٹوٹے ہور تے او کٹنے۔ کس نے کپی رہے ہو اے ٹوٹے؟ اے ابرار نے۔ ابرار نے؟ آہو۔ ٹھیک ہو گیا۔ اس کنکی چ پولی کافی زیادہ ہے، ہتھ نال کٹائی تے اس نی ہونی کونی سی ہے۔ اے کٹائی جیڑھی ہونی سی، او ساری مشین والی ہونی سی ہے۔ چھوٹے کیہ حال ہے؟ ٹھیک۔ صحت ٹھیک ہے؟ اللہ ہی اللہ۔ گڈیاں بنی رہے ہے؟ ہاں، گڈیاں بنی۔ مشکل تے نہیں نا؟ نہ، نہ۔ سوکھیاں ہی آں؟ ہاں، سوکھیاں۔ پتہ لگنا جے پولی تھوڑے تھے لگی کونی ہے، تاں سانے سوکھی ہے۔ ہاں، سوکھی۔ بدل ہی لگی آیا نا۔ بدل لگا تاں سن ٹھڈے ہو جاسن، ٹھڈا ہو جاسی، گڈیاں سوکھیاں بجسن۔ ماحول بڑی زیادہ سوہنا۔ سا ماحول بسی ہے، پر کسان روسن ہے۔ ہاں یار۔ عوام نیاں دوڑاں لگیاں ہویاں جی۔ عوام آخنی یا بارش ہونے سے پہلو اے باڑی مکائی ہونا، گڈیاں شڈیاں بنی کے نا ایزی ہوئی جاں، کیاں کہ بارشاں سے بعد اے گڈیاں بنن کونی ہونیاں، اور اس توں بعد اس باڑی وچ کنڈیارا بڑا آ، ہتھ ٹکنا نہیں آئی سی۔ استاد اسپیشل نال ورائٹی رکھی ہوئی ہے رسیاں والی۔ استاد جی کیہ حال ہے؟ صحت ٹھیک ہے؟ کیہ ناں ہے پاپے نا؟ محمد طارق۔ کیہ جا سوں؟ کہڑی جگہ سوں؟ محمد رسول پور، بہاولپور۔ بہاولپور۔ میں ہیلے ساڑی زبان گھٹ سمجھنا ہے۔ گڈیاں بنی رہے ہے؟ جی ہاں۔ کٹائی ہوئی گئی ہے کنک نی؟ کٹائی کیتے سے پہلے، ہن بدھنے بیٹھے۔ ہن بدھنے پئے ہو؟ جی ہاں۔ میں انہاں مکائی اڑی ہے جی۔ باقی عوام آئے لئی بولی گھٹ ہی سمجھنی ہے، تھوڑا سمجھنا ہوسی ہے۔ کیہ حال ہے؟ صحت ٹھیک ہے؟ کنک مکائی سٹی نے؟ جی، مکائی ہوئی۔ اج سویلے نے کتنی کٹائی کیتی نے مشین نال؟ 3، 4 بیگھے۔ 3، 4 بیگھے۔ تے 1 بیگھے کتنا ٹائم لگی جانا گڈیاں بننے؟ اے گھنٹہ ایک۔ گھنٹہ ایک؟ جی۔ کتنی ایک لیبر ہے؟ پنج چھ مڑے۔ پنج چھ مڑے ہو۔ تے مشین آلا کیہ کنی رہیا کٹائی نی؟ او مشین والے بھائیوں نہیں پتہ۔ کیا کٹائی چلی رہی، کوئی ریٹ بدھیا جنو یا؟ ریٹ جیڑا اچھا سارے چلنا ہوئی ہے میرے کول۔ کیا پتہ ریٹ کیا چلنا، اساں کٹائی کونی ہے، نہ پتہ کیتا ہے۔ میں 8000 روپیہ چلنا پیا۔ گڈیاں بنی دا ہے؟ ہاں۔ تے گڈیاں کھلی دا ہے؟ کھلی تے پھر ڈسکاؤنٹ ہو جانا۔ اک مشین آئی ہے، نال ہی گڈیاں بنی جانی، اس نا وی ریٹ ہی ہے؟ کوئی پتہ نہیں۔ اس نا کوئی پتہ نہیں۔ اے کنک ساں نی اپنی ہے؟ ہاں، اپنی ہے۔ کنڈیارا بڑا ہے اس چ۔ کنڈیارا بہت زیادہ ہے۔ اے عوام رونی ہوسی ہے گڈیاں بننے والی۔ چلو ایسا بھی بندوبست کرو، اگلے سال پولی تھوڑی گھٹ ہوئے۔ سپرے وی ماری سی، اج کل اچھنی ہے دو نمبر ہی ہوندے، کے ہوئے؟ سپرے ساں دوئی ماری ہوسی نا، پولی نی نہ ماری ہوسی۔ پولی والی ماری نی، تے ہے ہی پولی ہے نا۔ پولی جمنی اصل وچ آخر پر ہے۔ اے تے رولا ہے نا۔ تے باقی اپنا موسم بھی خراب ہونا پیا۔ چلو، اے اس نی شان ہی۔ کتنی کنک راہی نے؟ کنک بہت ساری ہے۔ تے کتنی کٹائی کیتی نے؟ بس رہ گئی اک باڑی۔ اک باڑی رہ گئی ہے؟ سب کٹو۔ تے گائی کتنی نے؟ گائی جیہڑی گڈی بھی نہیں۔ اک بھی نہیں گائی نے۔ اے بارش اپر پئی گئی ہے تے پھر کم ذرا ہفتے پر گیا تھی، 10 دناں پر۔ اس نی شان ہی۔ چلو جی، اے وی نال چلنا ہی رہنا۔ اے چلنا۔ سالو سال ہی ہونا ہے اس طرح۔ چلو اللہ بہتر کرسی ہے، عوام جیڑی ہے اگے ہی۔ ہن ذرا اگے ریسٹ ہی ہے۔ ہن ریسٹ۔ جا اک ٹوٹا رہی گیا کپسو یا؟ ہن اساں نی مرضی ہے۔ کھلتا ہی رہن دیو، چنگی گل ہے۔ کھلتا رہنا، اے اوکھا ہے۔ کھولنا پیسی پھر۔ اے تاں ویسے بھی نہیں کھولنی سی، نری پولی ہے۔ میں گیا نہ لائی بنا، میں جتھے پہنچنا تھوڑا کم ہویا ہوا ہے۔ اے کم کری رہا ہے۔ ہاں۔ تے ٹریکٹر ہی لونا پئی جائے۔ جاچ سب سکھی ہے۔ ٹرالی کوئی بندے نا رولا ہے، بہاولپور والے نہیں جاؤ چونے کے۔ ہاں، آسا نا لکھاں موڑا سی سارا۔ کالا موڑا سی۔ عوام کی جس چیزا پر موقع لگی رہا نا، اس چیزا پر او کنک ٹوئی رہی ہے، چاہے گڈی ہے، چاہے ٹریکٹر ہے، چاہے ریڑھی ہے، چاہے سر ہے، جے کوئی چیز بھی ہے نا، اس پر ٹوئی رہی ہے۔ بارش ہے، پہنچی آئی ہے جی، آندھی طوفان آئی گیا، انہاں نی اے تھوڑی جی کنک رہنی سی، اے ہن پئی گیا مشکلاں وچ۔ انہاں نی کوشش اے ہے کہ مکائی تے اساں جانا ہے، اس طرح اساں جانا کونی ہے۔ تے نال ہی انہاں رکھی ہوئی ہے گڈی، جیڑھی کنک کپنے جانے نا، او سٹنے جانے گڈی وچ۔ آندھی طوفان آئی گیا جی۔ شکار ہوئی گئے، کساناں نی لگی گئی اتھا ہن دوڑاں۔ کیاں کہ انہاں جے کنک کپی ہوئی ہے نا، او ہن چانا ہوئی گیا مشکل۔ اے آندھی سال طوفان شروع ہویا جی۔ علاقے دھوڑ کھکل ہوئی۔ لوکاں کنکاں گائیاں ہوئیاں۔ او اڈری تے جائی گیا آسماناں وچ۔ اوئے ہوئے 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 ہوئے۔ اے ساں علاقے نی صورتحال چیک کری کنو جی۔ اے اپروں بجلی چمکی رہی ہے بہت ہی سخت۔ اللہ ہے، اللہ معافی۔ علاقے تے ہن اساں کچھ نظر بھی کونی اچھنا پیا۔ علاقے دھوڑ کھکل ہوئی گئی ہے۔ بارشاں سوں پہلوں آئی ہے آندھی تے طوفان۔ اس طوفاناں نے علاقے صورتحال خراب کری اوڑی ہے جی۔ دھوڑ کھکل اڈری نا تے پورے علاقے پھیلی گئی ہے۔ بہت ہی ظالم طوفان آیا جی۔ اس طوفان نے سامنے کھلن کونی ہونا ہے۔ جیڑھی کوئی چیز اچھنی ہے نا، او اڈری تے پرے جانی ہے۔ اے ساں چیک کر لو۔ جو جانا علاقے نا گند ہے سی نا، او بھی ادھرے اچھنا پیا۔ او پاری عوام پو ٹوئی رہی ہے، انہاں نیاں بھی لگیاں ہوئیاں دوڑاں۔ انہاں نی کوشش اے ہے کہ بارش اچھنے سوں پہلوں اے پو اساں چیک کراں۔ کیونکہ انہاں بورے تاں پرے ہوئے، بس انہاں حالی چانے۔ اگر او بھی اتھا ٹہی اے رہن تاں پھر اس توں ماڑی گل کوئی نہیں ہے۔ بارش بہت ہی زوراں نی گرجی رہی ہے۔ بس پہنچی ہی پہنچی ہے، آندھی طوفان تاں پہنچی آیا۔ علاقے وچ دھوڑ تاں کھکل ہی ہوئی گئی ہے۔ تاں کسان جتنے بھی آئے نا، جنہاں نی کنکاں باڑیاں چ پیاں ہوئیاں، او بہت ہی سخت پریشان ہے۔ کیونکہ اے انہاں نی سالاں نی روزی ہے۔ بارشاں نی وجہ سوں اے ضائع ہونے نے زیادہ چانس ہے۔ کیونکہ جس طرح بارش پینی ہے، اے کنک ہوئی جانی ہے خراب۔ دانا بھی خراب ہوئی جانا، تے پو بھی خراب ہوئی جانا ہے۔ ساڑیاں دعاواں انہاں کساناں نال ہی ہیں کہ انہاں نی روزی روٹی سنبھی جائے، تے پھر بارش چاہے جتنی مرضی آوے، پھر پریشانی کونی ہے۔ پر ہوسی اوہی جو منظور خدا ہوسی ہے۔ تے بارش بہت ہی سخت چمکی رہی ہے۔ اللہ ہی ہے۔ اساں تاں دعا ہی صرف کری سکنے ہاں۔ دیگری نے ٹائم ہی گپ نیرا بنی گیا۔ تے بارش جیڑھی ایسی نا، او بہت ہی طوفانی ایسی ہے۔ اس ویلے نکی نکی بارش لگی ہوئی ہے، پنالے چوئی رہے۔ چھتاں پر پانی نیچے آئی رہیا۔ تے ذرا کی سکیاں کنکاں پر پانی پئی جانا، تے پھر او کنکاں گانے نے قابل کونی رہنیاں آئیاں۔ تے باڑیاں وچ لوکاں نیاں کنکاں کھلتیاں ہوئیاں، لیٹیاں ہوئیاں۔ تے او ہن کنکاں بارشاں وچ ترسن آئیاں۔ تے بڑی سخت بجلی چمکی رہی ہے۔ دیہاڑی نا ٹائم ہے، پر اتنا زیادہ نیرا پیا ہونا پتہ چلی رہا کہ رات ہے۔ تھوڑے جے ٹائم وچ اتنی بارش ہوئی گئی ہے کہ سارا کچھ سجی گیا، زمین وی سجی گئی ہے۔ تے زمیناں وچ جیہڑیاں پیاں ہوئیاں سن گڈیاں کنکاں نیاں، او وی سجی چکی آئیاں۔ اے شاہ توت نا بوٹا ہے، توتاں نا بوٹا ہے، اے وی ساں چیک کرو، پورا نا پورا سجی چکیا ہے۔ تے ظاہر ہے جیہڑیاں باڑی چ کنکاں ہوسن، او وی سجی چکیاں۔ تے بڑی سخت بجلی چمکی رہی ہے، بارش وی ہوئی رہی ہے۔ باڑی چ جیہڑیاں گڈیاں پیاں ہوئیاں نا، او وی سجی چکیاں، انہاں نا وی کوئی حال کونی ہے۔ نہیں، تقریباً ہک سوں دو دیہاڑے چاہی نے، تے پھر جائی تے اے کنک گانے نے قابل ہوسی ہے۔ کسان بہت ہی سخت پریشان ہے، ظاہر ہے انہاں نی سالاں نی روزی روٹی نا سوال ہے۔ اگر اے بارش اس طرح پئی رہی نا، اس نے خراب ہونے نے چانس ہے۔ تے باقی اج نی ویڈیو نے دوران اگر کسا قسم نی غلطی کیتی ہوئی گیا تاں معاف کریا، تے بہت جلد ساں نی خدمت اک نویں ویڈیو نال دوست ہیں۔ تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ۔